Anansi nanga Tyotyofowru. We now mi o ferteri wan pikin tori fu Anansi nanga Tyotyofowru. Ala sma sabi taki Tyotyofowru na wan pikin meti, wan pikin fowru. Tyotyofowru no e kon moro bigi leki fa a de. Ma wan dei Tyotyofowru ben de ini wan bigi nowtu. A prakseri: fa mi e go libi? Fa mi e go du? Dan a kisi na ini en prakseri taki: ai, Anansi e kisi ala meti, ma mi e go kisi en now. Dan Tyotyofowru frei go na Anansi oso. Di a doro, dan a naki naki a tapu a doro. Anansi taki: suma drape? Tyotyofowru taki: na mi, ba Anansi. Na mi, Tyotyofowru, dyaso. Anansi taki: tan, mi e kon. Anansi go, a opo a doro gi Tyotyofowru. Di a si Tyotyofowru, a taki: san du yu? Fa yu kon tan so? Fa a gersi yu kon moro pikin? Tyotyofowru taki: ba Anansi, angri, angri e kiri mi. Mi no abi sensi fu bai nyan. Yu no kan leni mi wan moni fu yu? Anansi taki: ai, mi sa leni yu a moni. Tyotyofowru taki: ba Anansi, yu kan leni mi a moni te leki mi kon moro bigi, dan mi sa pai yu baka. Anansi taki: a bun. A gi Tyotyofowru a moni, dan Tyotyofowru gwe. Ma Anansi e luku ala dei, ala wiki, ala mun, Tyotyofowru no e kon moro bigi. Anansi taki: fa Tyotyofowru no e kon moro bigi? Di Konkoni yere a sani disi, a taigi Anansi taki: yu boi Anansi, yu di koni sote, yu no si taki Tyotyofowru e hori yu na spotu? Sensi oten Tyotyofowru e kon moro bigi? Tyotyofowru e tan wan fasi. Anansi ati bron. Anansi taki: mi Anansi, wan pikin Tyotyofowru kon kisi mi. Tan, mi e kon. Dan Anansi teki wan tyapu. Dan te a bo si Tyotyofowru, a bo tyapu en kiri. Ma di a gwe, nanga a tyapu na en baka, dan a miti nanga ba Tigri. A taki: ba Tigri, yu no si Tyotyofowru? Tigri taki: san de fu du? San de fu du nanga yu man? Pe yu e go? Skowtu e go teki yu man, na matyeri yu e go gi en. Anansi taki: Tyotyofowru prei mi. Tigri taki: wakti, san a du? Tyotyofowru leni moni fu mi, dan a taigi mi taki a kon bigi, dan a go pai mi. Ma now mi yere taki Tyotyofowru no e kon moro bigi. Tigri taki: ai Anansi, yu dyenti, yu no wani, yu wani tyari kiriki. Tyotyofowru kisi yu moi.